अच्छा, हरियाणे की ताई बहुत मशहूर है भाई साहब, अमेरिका तक। मैं अमेरिका गया एक बार कार्यक्रम में, वो न्यू बोल्या, "आपके वहाँ पे एक ताई क्या होता है, ताई?" मैं बोल्या, "ताई हमारे यहाँ बहुत सॉलिड चीज होती है।" हाँ, एक बार देखो, म्हारी ताई बण-ठण के लिकड़े ना, तो भाई साहब मुर्दे भी वाइब्रेशन मोड पै लाग सके हैं भाई साहब। म्हारे गाम के बुड्ढ्यां के चारूं फेसां में करंट रहा है, किते तै छेड़ के देख लो। एक बाबा गाम में एक घर में मांगण आग्या, बोल्या, "माई भिक्षा दे दे।" वा न्यू बोली, "देखे, म्हारे घर में चालै मेरी सासू की, जै मन्ने भिक्षा दे दी, मेरी सासू नाड़ काट लेगी मेरी। उसते पूछे बिना मैं कीड़ी का मन नहीं दे सकती, मैं नहीं दे सकती तन्ने एक लकीर भी।" अब जी वो बाबा घूमता घूमता और जगह भिक्षा मांगता मांगता जो गाम की सीम पै 2 किलोमीटर दूर आ लिया फिरनी पै, तो वाहे सासू मिलगी उस बहू की जिन्ने भिक्षा ना दी थी। वा न्यू बोली, "आ बाबा, म्हारे घर तै कुछ ल्याया है के?" न्यू बोल्या, "कित, वा तेरी बहू नाटगी। न्यू बोली, मैं तो ना दे सकती, सासू तै बूझ।" बोली, "अच्छा, तू मेरे गेल चाल।" बाबा ने सोच्या, अच्छी मोटी भिक्षा मिलेगी। वो सुटक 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 पूरे गाम ने पार करके अर उस्से घर पै फेर उल्टा आ लिया। सांस चढ़ रहे बाबा के। बारणे खड़ी होके ताई न्यू बोली, "आए बहू, तेरी इतनी हिम्मत, तू नाटी? ए नाटूंगी तो मैं नाटूंगी। जा बाबा, चल, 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 चल।" म्हारे गाम की ताई बहुत मशहूर है भाई साहब। अच्छा, म्हारी ताई एक्सपोर्ट नहीं करी जा सकती। देख लो, सारी चीज एक्सपोर्ट हो सके हैं। चीन आल्यां ने हांगा ला लिया, सब किमे बणा दिया भाई साहब। एक कीड़ी तै लेके तलवार ताईं सब किमे बणा दिया चीन आल्यां ने, ताई नहीं बणी उड़ै तो। ताई म्हारी सदाबहार चीज है। एक ताई बैठ ली नरवाना की बस में, बैठते बोली, "ए भाई रे, ए खाकी वर्दी आले।" "हाँ ताई," कंडक्टर बोल्या। "ए बेटा, ए जींद आज्या जब बता दिए बेटा।" न्यू बोल्या, "जींद? ताई, रोहतक तै बस चाली है, इब तो लाखण माजरा आवैगा अर बेरा ना के के आवैगा, जुलाणा आवैगा, इब तो भोत लाम्बा राह है, तू चिंता ना कर।" बोली, "रे बेटा, बस मैं तो न्यू ही कहती, जींद आज्या जब बता दिए।" अर न्यू बोल्या, "ताई बता दियुंगा।" अब जी वो जींद बाईपास पै पहुंची थी, डीपीएस स्कूल के आगे, वा ताई फेर बोल पड़ी, न्यू बोली, "रे जींद आ गया के?" न्यू बोल्या, "ताई तेरा दिमाग खराब सै के? जब जींद आ जाए जब बता दियुंगा, इब तो जींद बाईपास आया है।" बोली, "अच्छा ठीक सै रे बेटा, जींद आ जाए जब बता दिए।" अब जी लाखण माजरा के आसपास लगी होई गाड़ी, फेर बूझ लिया। न्यू बोली, "रे बेटा, जींद आ गया?" न्यू बोल्या, "ताई तेरा दिमाग खराब हो रहा है के? इबकै मैं तेरा तार दियुंगा, जींद आ जाए जब मैं बता दियुंगा, बहुत लंबा रास्ता पड़्या है, जुलाणा भी आवैगा।" अब जी बस थोड़ी दूर चाली थी, वा फेर रुकी कोई सवारी तारण खातर। न्यू बोली, "रे जींद?" वो तंग पाग्या। न्यू बोल्या, "ओ भाई रामफल, रोक।" बोल्या, "हाँ भाई, के बात होगी?" उन्ने ब्रेक मार दिए ड्राइवर ने। न्यू बोल्या, "इस ताई ने तार।" बोल्या, "के होग्या?" बोल्या, "यार दुखी कर रही है, स्यापा कर रही है, जींद आज्या जब बता दिए। मन्ने 20 बर कह ली ताई, अर या मानती नहीं, इन्ने तारणी चाहिए।" इब ताई ने तारण लागे जी। "ए बेटा मत तार, ए बेटा मैं बोलूँ नहीं।" "ना ना ताई, तू उतर।" "ए बेटा मैं बोलूँ नहीं।" रोला माच्या, सवारियां ने बीच बचा करा दिया। बोल्या, "अरे कोई बात है, बूढ़ी लुगाई है, बैठे रहण दो।" न्यू बोली, "रे बेटा, मैं इब कती नहीं बोलूँ मैं, जब जींद आज्या जब बता दिए।" होगी जी बात। अब खुदा ना खास्ता जुलाणा चल्या गया, ताई चुप, जींद चल्या गया, बाईपास पर कै बस सीधी नरवाणा पहुंच गई भाई साहब। सीधी नरवाणा पहुंच गई भाई साहब, जाके सीधी नरवाणा। इब जी उड़ै उसके ध्यान आया कंडक्टर के, अक यो तो गड़बड़ होगी भाई। ताई तो न्यू कहती कि जींद आज्या जब बता दिए। "ओ रामफल।" बोल्या, "के हो गया?" बोल्या, "नास हो गया।" बोल्या, "के हो गया?" न्यू बोल्या, "ताई स्यापा गेर रही थी, जींद आज्या जब बता दिए।" बोल्या, "फेर?" बोल्या, "उल्टी मोड़।" अब जी नरवाणे से बस उल्टी मोड़ी अर खखाटा ठाती जींद 20 मिनट में ला दी भाई साहब, 100 की स्पीड तै भी ऊपर। अर जैसे ही जींद बाईपास आया, खैंच के ब्रेक मारे, सारी सवारी, सिर जा जा लागे। बोल्या, "अरे के कर रहा है?" बोल्या, "अरे रुक जाओ, ताई ने कहा था जींद आया जब बता दिए। ताई, जींद आ गया, उतर ले।" बोली, "रे आ गया के जींद?" "हाँ ताई आ गया, उतर ले।" बोली, "ना बेटा, मैं तो मेडिकल गई थी, डाक्टर न्यू कहा था जींद आज्या जब गोळी खा लिए, चाल मैं तो नरवाणा चालूंगी।" जितनी प्रसिद्ध म्हारे गाम की ताई है, उतने भाई म्हारे पैग शराबी। म्हारा हरियाणा भाई शराबियां खातर भी खूब मशहूर है। एक पुलिस आला गारद में खड़्या, पहले दुखी हो रह्या, गर्मी का टैम। एक आ गया, न्यू बोल्या, "राज रूज कुछ नी भाई थारा।" वो बोल्या, "यार तड़के का टैम है, साहब आवण आला है, तू जा आड़ै तै।" चला गया, एक थैली और मार के आ गया, न्यू बोल्या, "भाई रे, राज रूज कुछ नहीं।" वो बोल्या, "यार, मेरा पहले दिमाग खराब हो रहा है, तू चल्या जा।" एक थैली और मार आया, न्यू बोल्या, "सुनो तै यार रे, कुछ नहीं राज रूज।" अब जी उसका गुस्सा उठ गया, "लो रामफल, भाने, चांद राम आइयो।" कान टूटे और तीन-चार आए भीतर तै। न्यू बोल्या, "इन्ने बताओ राज रूज किसा है।" उन्ने भीतर लेगे भाई साहब और उसकी बढ़िया खातर कर दी। 15 मिनट बाद जब वो लिकड़्या ना, वो गारद आले ने, "हाँ, इब बता, राज रूज किसा है?" न्यू बोल्या, "भाई, भीतर तो राज रूज कुछ नहीं, बाहर तो दर्रा टूट रह्या है।" हाजिर जवाबी कमाल भाई साहब हरियाणे की। मास्टर न्यू बोल्या, "बच्चों, बताओ, तोते अर कबूतर में क्या अंतर है?" बच्चे न्यू बोले, "जी, तोता हरा होता है, कबूतर सांवला।" बोल्या, "ना।" बोल्या, "जी, तोते के पंजे जो होते हैं, वो थोड़े से लंबे होते हैं, कबूतर के छोटे।" बोल्या, "ना।" न्यू बोल्या, "जी, तोते की आंख मोटी होती है, कबूतर की छोटी।" बोल्या, "ना।" बालक तंग आ गए। न्यू बोल्या, "जी, फेर आप बता दो।" न्यू बोल्या, "तोता तोता ही है।"